Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m, shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà vgo dòng taq nø, Kristuò jórnònggùn angni wa we kà vgo taqkèní dvtit tvlē we mòngkà svng tá lúnshìlv́m í lònge. Dèni September shvlá 14 ni nø, Kristuò wurgáng jórnònggùn angni wa nø mvcvtshì we angni gø íe. Darì vsvng rìò shì lòng gø̀mla í we wurgáng svng kàngpè Yesuí nø welòng taq jòr nø muqlàng móngdàn svng gònglv́m gòngre tiq lòng í bǿì we svng, 1 Korintu 1 tut 23 ciq kèní 24 ciq taq í we nøngmaqí nø wurgáng taq vtaq yà ngà pè Kristu mv̀ng dvshá ngìe. Àng nø Yuda vsvng rì dvpvt nøt vtøp rà íāò nø, wv́ngzà rì dvpvt nø dv́l welè íá mì ma. Wedø ínìgø vgoshaq rì, àngmaq dvpvt nø Yuda vsvng rì ínìgø, wv́ngzà rì ínìgø, Kristu nø Gvray àng jórnònggùn nvng Gvray àng shánøt zitnøt ní íāòe wa nø vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Luka lèga 9 tut 23 ciq taq gø, àngí shvngbe svng rá a lò we nø, ngà mèpvng cv́n mvyǿ we kagǿ ínìgø, vdè svng màmvbáshìshaq ni vrv̀m vdè wurgáng baqshì taq sórí ngà mèpvng laq cv̀n rá wa nø vrū yà ngà. Kristu wurgáng svng jòr we bóy svng, AD 629 nøng Yesuò shànshér we dvrèrì yv̀ng yà ngà we dang nvng shvbóngshì lú ngà we íe. Yesu Kristu svng dvgv̀m lóngbuq vdòng taq kǿm bǿà mèpvng, àng mèpvng zv̀n rìí àngó wurgáng svng la mvyà ngò dø, tiqkùng gvduk tiq lòng taq vpaqò nø má yà ngà. Welòng svng, AD 326 nøng taq Konstantin koqkv́m pèò àngmè Senta Helinaí we Yesu wurgáng má yà ngà shvrà svng yv̀ng yà ngà weí, shànshér we shvrà noqngø̀m tø̀ngnø taq we wurgáng svng gv̀l yà ngà. AD 614 nøng, Bashan vsvng rì taqkèní Palestine svng gvcvt lú ngà dvgvp, we shànshér we dvrèrì shvngbe svng tvlv́m yà ngà. AD 29 nøng taq Konstantinople Empire koqkv́m pè Heraclius bvt taq Bashan vsvng rì svng vrá gvcvt dv́ngke bǿà weí, shànshér we Yesu wurgáng svng Jerusalem kaq svng vrá vtv̀ng lú ngà. We Yesu wurgáng svng Jerusalem kaq zaqà nà dvgvp wamà vngāmø tuq ráì we ínìgø, wamà vdòng svng góng mvwáshì nø dí màshvlá ráì dvgvp, àng shvnvngø vl we Batria Zakariaí koqkv́m pè svng, koqkv́m pè àngó ring we góng gwárì nvng shé mòrì nø, kàngpè Yesu àngó shànshér we wurgáng nø màdu màbóng we í rvt bø̀n we svng paqzí zí yà ngà. Wekvt koqkv́m pèí wekà tá bǿà weó, àngó góng gwárì svng chut bǿà kvt wa Yesu wurgáng svng to àngó shvrà taq gvl lún yà ngà wa nø mvshǿrrì taq yv́ng lúnshìe. Shv̀ngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà.